Si ara umah bebewene, kite lanjut mien dialogte, kuingeten ku kite bebewene, i layar kacante nge ara judul si nguk kite baca, si nguk kite pahami, dan si nguk kite betih. Kemudian berdasarkan oya nge kite sederen, nah, hana kati kite boh judul iko yang menjadi inti seni, Bang a. Karena ada kegoyahan i wan dirinte, kadang-kadang munengon jema dele pedeh seni. Ike bahasa jemen mungkin murah pedeh, kene amante jemen dene tengaha, Bang, oya gere berkah ke. Artie gere berkah ni umpamae sanah kite bueten bewene berhambur dan seterusnya, gere ara rohe ke, gere ara semangate. Kena oya, ama ine, sudere si ara umah bewene, mujadi penting ilmu ken kite bebewene, hana bahwasanya pembelajaran-pembelajaran mulai tingkat dasar ini menjadi pedoman. Mungkin dele i antara kite, peperasanku i umah juga, Bang a. Artie pane ni semiang ni sebenarnya nume karena proses pembelajaran, tetapi disebabkan karena proses pencontohan. Artie pada masa kekanak kite kerajin jema tuente kite contoh. Masa Rasul pe jema mencontoh Nabi, sana. Ini menjadi kuat agama si kite amalan karena memang lues pedeh peran ni pendidikan. Sehingga geh kene jema ke kite gere mu, hana, gere muadat atau gere muanu ke nge meh. Artie nge osop identitaste. Boh, Abang munengone, Bang, ini ku tingkat dasarne ketika kite berbicara umpamanya tradisi pendidikan. Seni kadang-kadang jema nge lale, gere ne nonton anak, sana juga kene Abang ceritane, Bang a? Ya, memang tantangan denie ni teknologi ni ke begitu anu, gere ke? Ya. Te dunia digital ni nge lebih anu, gere ke? Ya. Kemudian ni anu pe, ya, nge lebih. Ya, artie ke perkembangan teknologi ya memang sedemikian dahsyate. Ya. Nah, seni kite umpamae si anu, gere perlu koran ya, nge Nah, nge ara. Nge ara anue. Jadi ya, kemudahan-kemudahan dari sisi anu, cuman kadang-kadang sisi kemanusiaan ini, nah. Sebab umpamae ike iperin, nah, artie sistem among si kembang ni Ki Hajar Dewantara. Dewantara. Nah, beliau ke tokoh pendidikan. Pendidikan nasional. Nah, walaupun we tokoh pendidikan nasional, nilai-nilai si cerakne sebenarnya nilai-nilai Islam. Ya. Walaupun si sawahne via bahasa Jawa. Ya. Lagu umpamae ngarso sing sung tulodo. Artie i arap kune kite kin contoh. Kemudian i lelah kune, ing madyo mangun karso, kune kite i lelah juga membangun kerjasama, berkolaborasi ke lagu noya. Ya. Kemudian tut wuri handayani, ara masae kite engonen we, kune nge ituntun, nge ini tu. Terakhir, turah kite luahen, kune. Biasae kekanak nge lagu noya ke artie nge istilahe nge luah sinte ni jema tue. Nume idaten, tapi memang turah lagu noya. Iya. Gere nguk iurumi, te ike nge iurumi kahe, kuneh ini keluarga ayu ni te. Akhire jadi tut wuri handayani. Iya. Nilai-nilai oya sebenarnya ike sungguh-sungguh kite hayati, sebenarnya oya le nilai-nilai ni Rasulullah. Ya. Rasulullah mendidik keluarga lagu noya ni. Sehingga we nguk kin contoh i mata istri, i mata kekanake, juga i mata ni para sahabat dan umat Islam. Dan nguk seni artie, walaupun beliau nge sekian abad taring ni kite. Ya. Tapi ada hal-hal yang artie begitu seder jema, contoh ya, walau ya besek. Itu hal-hal menarik sebenarnya. Nah, itulah si penting arti si kite hayati. Karena kite memang kadang-kadang hal-hal lagu ini pe, ya, kite gere kite betih. Seni umpamanya ara pengajin tentang kune cara mangan ni Rasulullah, ya, kune Rasulullah ike we nyapu alak ke kune, hal-hal yang katakanlah ke sederhana, tapi begitulah iajar hadis-hadis si hal-hal lagu noya. Ya. Kati tamah pengetahuante bahwa begitulah identitas Rasulullah si hal-hal sederhana, tapi we nguk, umpamanya lagu beliau pernah jual onta si hana ke geralle ke bahasa kite, mupotik matae ke. Tapi begitu nge selesai transaksi, lang niyan demu mien, ikunei Rasulullah, kune anumu mane. Ke nge betih ko mane oya mupotik, nge kubetih. Iya. Nah, jadi walaupun sederhana sebenarnya, tapi begitulah tingkat integritas diri ni Rasulullah luar biasa, sehingga gere ara arti sisi yang kite perin, maap, jarak, ya, ke model kite ni dele si hal-hal kite tutupi, gere ken. Betul. Rasulullah gere. Oya si penting si kite pelajari ari diri Rasulullah. Arti ke, hana, contoh total, Bang, ke. Rasulullah ni nguk kite perin ke, ike kaitan urum peran pendidikan ni ke we sebagai seorang guru juga sebenarnya. Walaupun guru lagu si kite cerak ne mungkin we gere i ranah formal, tetapi we i ranah si nonformal atau i kuduk ni, i kuduk kite bercerite, misalnya ke kite berbicara, ini hana-hana si bueten si ara i wan masyarakat, ara di balik oya si turah ibetehi, ke beta, Bang. Ini menjadi pedoman i wan ni masyarakatte, karena hana tutur kata pe si kite cerakan i wan masyarakat menjadi penting. Karena bubar ni, hana, bubar ni pondasi-pondasi ni goyahi, karena memang peran ni keluarga a nge muloi, hana, Bang, nge muloi kurang, boleh jadi lagu seni kite engon i wan masyarakatte, lagu si kite cerakan ne pondasi-pondasi oya, penanaman oya, gere ne kuet. Karena boleh mungkin ke, Bang, karena gere ara pengajian, Bang. Ike jaman a kenguk kuet ni pondasi ke boleh jadi karena ara pengajian-pengajian, ara sana, sehingga tertanam betul we ara pencontohan kin guru. Tengaha guru ngajinte ke memang orang yang paling hebat menurut kite, padahal we kono di Arab te didike, kadang-kadang ilmu si iejer ku kite gere dele pe. Tapi karena memang tokoh, perasaan ku atente menjadi kuet pedeh we. Sehingga wan zaman modern ni kite gere kite betih ne, apakah ara murid si menjadikan gurue idolae sehingga we persis mengikut guru a. Ini pe kadang-kadang untuk zaman seni agak sulit, tetapi ke kehidupan kite kucak-kucak tengaha karena memang perkembangan ilmu pengetahuan lagu kene abang ne, TV gere ara, sana, akhirnya kite menjadikan guru a memang menjadi orang yang hebat. Orang tua itu adalah orang yang hebat pada saat oya, karena memang saingan-saingan ni boleh jadi gere ilen ara. Tapi untuk seni kite akan lebih sulit menghadapi permasalahan-permasalahan si berhubungan urum kehidupante. Karena memang lagu si kite cerakan sine, kepanutan atau ketokohan seseorang kadang-kadang nge muloi tergerus ari kepribadian ni, muloi ari pemerintah pe kadang, pemerintah pe ketika menjadi pemerintah, gere terjadi jema pemimpinnya menjadi sosok yang dipanuti kadang-kadang, menjadikan tokoh-tokoh yang ada di perkantoran itu menjadi tokoh, ini kadang-kadang menjadi buyar, Bang, ke? Menjadi buyar i wan kehidupan, karena ya perasaanku peran pendidikan ni tidak hanya berbicara pada lembaga pendidikan sekolah, tetapi sebenarnya pembelajaran ni juga penting i wan pergaulan sehari-hari, Bang, ke? Dele ilmu-ilmu si kite depeten ketike kite bergaul urum jema, dele ilmu si kite depeten ketike kite mubaca, dele si kite depeten, ini si yang dapat merubah kune sebenarnya karakterte i wan murip ari pendidikan noya. Boh mi, Bang, ke, ini ke ike kite lagu ini kite cerakan ke dele hal-hal yang sebenarnya berhubungan urum pendidikan na, urum pondasi-pondasi pendidikan sehingga kite perin ne lagu kene abang ne pe dele urum teknologi ni pe, teknologi pe kite gere nguk buta, ke beta, Bang, ke? Karena memang anu, ya. Mungkin ini, Bang, ke kite engon tikik mi, ike kite engon pondasi ni peran ni jema tue sejauh mana, ya, Bang? Ini ke mungkin juga peran ni jema tue terhadap anak ni sehingga anak ni bisa menjadi orang yang tampil, kune cara itu, Bang? Ya, memang dominasi peran ni jema tue ni juga seni ke tergerus. Arti, ya, jam ni pemerintah ni pe, ya, luar biasa te. Jema i kantor nguk perin lagu kantor nge lagu umahe ke, nah, anu ni, lagu minah kono. Lagu minah, i mas kulah pe lagu noya. Jadi ara hal-hal sebenarnya, ya, gere tine secara anu oleh ari keluarga, cuman kune keluarga ni pribadi-pribadi anu iboh. Ara lo, ya walaupun ara lo Minggu, cuman lo Minggu ni pe kadang-kadang ya, ni jema tue ya kesibukne, nume ku one, nge ku taman ne, nge ku melelang ini itu. Jadi, nume ku kekanak fokus anu ya, sehingga ya kekanak ni merasa, ya, ama inengku toh we gere perlu kin nong aku, ara duniengku, ara pongku, ara teknologi si nge bersahabat urum we, we nguk kedik entap niyan wa, layan ente, mejen kedik ke gere ne ara batas waktu, jam 2 kelam keras kedik kite. Te ke rumit, kune kuen kiri ku tetangga, nge lekat agak, umah agak. Te ke mukaher umah makin rapat ini itu. Ya. Gere kepikir ya bahwa hal-hal lagu noya juga mengganggu tetangga ini itu. Nah, inilah si memang perlu murum-murumlah arti ya. Ke perin sine kune Rasulullah ni menjadi uswah. Uswah. Nah, ya, wan denie seni juga tetap Rasulullah menjadi uswah. Kati kite belajar ari diri ni Rasul ni, ya, nah, sehingga kite betul-betul bisa berhasil. Karena ti pemimpin-pemimpin si nonmuslim nguk menjadikan Rasulullah ni, we, walaupun itoslah karikatur lagu i Denmark atau i Belene, ya, macam, tapi tetap pakea, walaupun suka tidak suka, pakea pe ngakui bahwa Muhammad a memang Rasulullah. Bahwi. Ama-ama, ine, sudere si ara i umah, bahwa ini memang ke bercerite kite tentang pendidikan, kune peran ni jema tue, peran ni guru, peran lingkungan, agar merambah ceritente. Tetapi si penting kite ingeti bahwasanya ketige-tigee, baik lingkungan, jema tue ataupun sekolah ni, ini membentuk karakter paling mendasar i wan ni muripte, sehingga ilmunte ke bahasa seni mengakar we. Ketike sanah pe geh ku wan dirinte, agamante pe mendasar, kemudian budayante pe mendasar, sehingga ke sanah pe mayo ku wan dirinte nguk kite kontrol, nguk kite kendalin. Kena oya, berijin Bang Itong, cerite-cerite i sien, kemudian berijin ku ine ama si ara i umah bebewenne si nge menonton, mudah-mudahan Keberni Gayo ni tetap memberi berkah kin kite bebewenne. Kuakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.